Uba shirin jam te, mau bi na. Ungshung mi ramate chumo. Mate. Ramate ya. Ai, ramate thari yote ngai. Hoi, akira laka khalai. Akira laka khalai. Iwa. Hapur kachao, hapur kachao. Jo. Jo, jo, hao, mom, jo. Teile, teile, teile. Teile, teile. Nga lila, lila, aja shu apelite lei. Pili to ma. Mei, mei. Da palam sa screen kani. Sa lam sa mani. Shina ngashigi manager ni. Manager ni magi ming, nanggi ming tu haibiro ni. Mani, mani. Hoi. Manager. Nanggi ming tu mak tang. Aigi mingna Life Boy. Life Boy. Ana khana na krik hei. Wini issue ya, special ni hei. Singju. Kari dum tau ni. Ngai lam sung de. Mangayo. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Haorake, haorake. Haorake.